Mal, tëëkɛ video payä puth ɛn tëë, tëëkɛ ram ci comment wä lɛl. Ɛn ɛnɛ ku cä lar ɛn ɛnɛ thiec ji̱n. Min ca lar kɛ ba nan nɔ kuän raar mi ca i̱ yiɛn. O min riɛk ɛn bi wä ji̱ kä yɔɔ. Ca luɔt ɛ ca bi ŋa̱c. Mi wee tuɔɔk kä kuän. Mi nööŋ kɛ raar. That mean ji̱n ram mi naŋ kuän ji̱n te duer. Ci gua̱a̱ wa kuän cam thi̱n mi ca kuän naŋ thi̱n. Ci jɛ la gua̱a̱ rek mɛ kɔ gua̱a̱ dan ca kuän naŋ thi̱n. Ɛ jɛn thiec ji̱n mi ca law kä Jubɛ ɣöö nɛ ba kuan ba kä naŋ rɛc mi ca ja̱ yɛn kɛ ba ya̱ nööŋ kuän ciɛ ram ca tua̱c duel wäl. Ala ɣöö rɛy ŋuɔ̱ni thil jɛ rɛy ŋuɔ̱ni. Ti ram ci comment mi gak ku lɛn ni ca wɛn nɛ. Inɛ nɛ jɛn tëëkɛ too many challenges kä food ti cam kɛ rɛy mɔ ku luɛŋ kɛ na rɛy thiec jiɛn. Okay. Mi ŋäc yɛn ɛ luɛŋ kɛ na rɛy thiec jiɛn ala evident dɛ. Nööŋ jɛ evident luɛŋ kɛ na rɛy thiec jiɛn. Jɛn bia kɔn ka̱m ni jɛ la bɛ kulɛ tek ɣöödi. Bɛ kulɛ tek ɣöö la kuan ni thalkɛ. Ba kɛ naŋ rɛy thiec jiɛn. Mi ca ran yiɛn. Kɛ ɣöö jɛn ci gua̱c ci ŋa̱n thiec jiɛn. Mi ca jek ala gua̱a̱du la ba i̱ ku la kup kɛ kup. Ba naŋ rɛc ala wä ca gua̱a̱m tɛ lɔɔl. Mi tin kɛ evident mi gɔaa mi luɛŋ na thi̱n Jubɛ. Rɛy thiec jiɛn mi la na yɛŋ thi̱n. Ba kum mi naan yiëë na. Ɛ jɛn a ba thuu. Bi ji̱ thi̱t dhen rɛy wec bi kɛn kum bi kɛn a thiec wec ji̱n. Thil i̱ luaŋ ko̱o̱n ɛnɛ bi na yiɛn ko̱o̱ gua̱a̱ la na wia yiɛn thi̱n duel la na yiɛn thi̱n. Ɛ duel mi na wia luth thi̱n kɛ kuan wa cam rɛydɛ. Kɛ pi̱w di math kɛ rɛydɛ. Kɛ gua̱a̱ tɔ̱ imɛ tɔ̱ ina thi̱n kɛ ciaŋ na rɛy yɔ. Ala ɣöö nɛ ɛ jɛn ala jɛn ji̱k ala ji̱k kɛ kumɛ ca lɛ kumɛ kɛ kumɛ kɔn dɛl kɛ kumɛ ci duŋ ram. Ɛ duŋdu ɛ duŋdä mɛ gat ɛ ka̱n dam ni mɛ nɛ ri ci jiɛn ɛ duŋdiɛn. Ala ɣöö kumɛ la yiɛn nak ɛ yɛmɔ ɣöö li̱nyɛ kɔn diɛr kɛ cuŋ. Ɛ lɛr cuŋni ala kumɛ ɛ lɛr cuŋni. Li̱nyɛ kɔn kɛ cuŋ jɛn ɛ kuala yɛn ku yɛn la lɛ ŋak kä ca yiɛn. Yan ji̱ kɛ kum ram a yiɛn ni gua̱n cuŋä jɛn kɔ la Baibol a kuɔn ca wee mi wi̱i̱ li̱w mi wi̱i̱ ci dueer lɛl mi ci raan ni kä ba i̱ waŋ kɛ ŋu. Jɛn ta̱a̱ kum ti wuɔ̱n ni Kuɔth. Ci Kuoth ba ti wuɔ̱n ni Kuɔth ɛn kumä. Ti wuɔ̱n ni Kuɔth. Gua̱a̱ cɛ ji̱ gɔmɔ na nɛ ji̱ dueeri i̱ ba ka naŋ a thi̱n ɛn kumä. Mi cɛ nyɔk a rial kä la gua̱a̱ dueeri nyɔk. Ci kɛn ji̱ dueer ti naŋ. Nyu na wi̱i̱ mac ta na wi̱i̱ mac. Ala wä nɛ kɔn ji̱ wec bi kɔn cuŋ kac kɔn ci kɔn dial ji̱ dueer mɛ kumɛ dan. Kɔn kumɛ ji̱n. Kumɛ mi yɛn ni ji̱ dueer ti ci na nɛ kä bɛ wä nyɔŋ na kɛ nɛk. Yɛn ni nɛy ti cieŋ na jiɛk ti pen na niɛn kä ɣer yan ti cieŋ na thi̱n kɛ wä ca lar gua̱n thieekä. Ala wä jiɛ la problem kä ji̱ mɔ ji̱ ram a thieek yɛn kɛ wä mi lät ti jiɛk. La jiɛ lat jɔɔr. Ala kumɛ lo̱k ram kɛl bi na cäŋ a jiäk kä area ni kä neighborhood. A jiɛn ni dan mi kä ŋuɔ̱t kɔn ni naath mi dan mi ci wee kuäni. Ba i̱ kɔn thiec i̱ kä gat ŋak kuäni gat ŋak aa i̱ gat ŋak kua. Kä ci gual ŋak dee kɛ kuäni gua̱a̱mɛ ni ji̱ gual ŋak ci ji̱ rɔl. Jiɛn ta̱a̱ kumɛ. Ala kumɛ go̱o̱rɛ ni perfect person. Ca lar i̱ thil ram mi gɔaa puc gɔaa ni Kuoth kärɔa but cikɛ cɛ bia lia̱a̱ kɛn go̱o̱r la tɛc cua̱thkä. I̱ kɛ ɣöö lɛ na nyiŋ kä area ni ciaŋ. I̱ ba ku la wanɛ nɛ thil ram mi la perfect no. Ala kumɛ jɛn tëë wuɔ̱ɔ̱n ni Kuɔth. Tëë wuɔ̱ɔ̱n ni Kuɔth. Mi tëë raan mi cɛ yiɛn ci bi gɔc ni ɣöö nɛ raan ɛ ben a köp köp. Ni cuɔl ɛ pa ji̱ mut thiaŋ. Ɛŋu dee wul mi ka̱n wa yiɛn ma yɛn bɛ ba köp ɛ kɔn kua ba nuŋ kä thec jɛn no. Ala gua̱a̱r ɛmɛ wec kɛ ji̱ thi̱n ɛ gua̱a̱r lɛ ni a köp köp thi̱n. Ɛŋu ci jiɛk thi̱n. Ala kuan ɛ ti mi jiɛk kɛn ɛ jiɛk kɛn kɛn kuan tekä thec jɛn tɔ. That mean run ci bi nyɔk nhök bä loc thin nyɔk koŋi ji̱ kuan tekä thik jin cikɛ cie kuan duëlu. Ala freedom ɛ tek ji̱ duëlu mi dan ci jin freedom bä ji̱ kä thik jin. Ala wä ji̱ rithin la yaŋ na kumä ala kumä. La kua pani ni na cie pani jin te nhiam kuɔth ala na lar wä ji̱n mi ci raan ni kä ba ji̱ waŋ. A jin ta kumä kä kumä te wuɔn ni kuɔth. Cie la ni wä ci wä tek ɛ thai mi ta thin. Ɛn ɛ raan kumä ŋa̱c ɛ ŋuɔ̱t kumä. Cie raan kiɛɛr. Ko nɛ kiɛɛr ti kui̱c kɛn kumä. Ko mi ŋäc yɛn kumä dee yɛn ŋa̱c yɛ kumä ji̱n wä thokdan ci kumä ko bi ram rɔɔd wä kum kärɔadɛ. Nyu na wi̱i̱ mac tä na wi̱i̱ mac ji̱ kulɛ kac kɛ dɔɔrä ni. Mɔ bä ɣɛr a ruupä kumä kiɛɛr mi yɛ kumä ciɛ nɛlɛ kac dɔɔrɛ juac ni rɛy ji̱n wä ko jɛn ji̱n wä ta̱a̱ thi̱n ta̱a̱ ruup te yɛn thaar gɔ̱a̱l. Ŋui̱c jiɛk thar gɔal mɛ tekɛ tëë nɛr ci mɛ ciɛn pik ɛ ruup kä yɛn thar gɔal cam yɛn kuan kun. Ŋäc yɛn wä kɔn ɛ ruup ɛ rɛy nyiɛth cakɔ mɛc kɔ pik ɛ ɣöödi. Ɛn i̱ ɣöö tëë mi ŋuth rɔɔdɛ thar gɔal. Kä jɛn mi guic yɛn gɔl bi kɔn ɛ ciɛŋ kɔn diaal. Ɛ la tɛ lɔcdan diaal la te thi̱n mi cam kɔn kɔn ɛ kɔn la riɛŋ kɔn diaal. A thilɛ gat ci kem la tɔ̱ ɛ kɔc ji̱n kä tëë gaat mɛn ɛ kɔkiɛn ci mi̱th. Ɛ la ɣöö ɛ kuak nath kä ca ŋa̱r ŋa̱r kä tëë nɛy tekɛ kuakiɛn. Kä cakɔ bi pik ɛ gaat nath ca ni kä tëë nɛy tek gaatkiɛn. Ala ɣöö ɛ jɛn, ɛ jɛn ɛ reason te ni te ruuk, but ɛn kum mi ŋäc yɛn ɛ kum ɛ yɛn ɛ na. Cu gɔ̱ny ni ɣöö mi cu lam lar, ci kuän ɛ naŋ ɛ jiɛl kɛ raan mi ca yin. Käm ni yɛ raar cu lar ɛn ta̱a̱ kɛ tha̱a̱y i̱ ɣöö, what side are you? Yɛn cia dɔ̱r yɛn ɛ kiɛɛr. Bi raan ŋuɔ̱t ɛ lar ba wee ŋak mi ci ruac kɛ ŋuɔ̱t dɔ̱n ɛ tëëk ɛ tha̱a̱y mi ti thi̱n. Ɛn tha̱a̱y rɛy tha̱a̱y ji̱th kɛnɛ ŋun nɛ kɛ ki̱r kɛnɛ gɛ̈m mi tëëk mɔ dɔ̱ŋ mi ti kui̱dɛ ka̱n jiök. Nyu na wi̱i̱ mac te na wi̱i̱ mac. Ɛn mɛ tekɛ ɛ rupɛ duŋ kumä kä, but yɛn nɛ kiɛɛr yɛn ji̱ gɔal a i̱ wä family business ku yɛn kumä. Ala kumä mɛn lat ɛ thi̱n ci wä raan kiɛ mɛ ta̱a̱ rupɛ ni rɛm a ca jɛl raan kiɛɛr ni mɛ wä kɛ rɔ yɛn ɛ jɛ mɛn ɛ. Ɛ wä ci bɛ wi̱i̱ kua̱n nɛn kua̱n nɛn ɛ cam kɛn kärɔɔd nɛn ci wä ga̱a̱ wi̱i̱dɛ wi̱i̱ tuɔɔkädiɛn. Ci ɛn jiök ɛ mɛn ɛ. Mɛ kualɛ ben dɔɔr ɛ jɛ mɛ wä ci kɛn duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. Yɛn wä ca jɛn nuɔ̱ŋ a dɔɔrɔ. Kɛ wä thil ŋuɔ̱t tɛ̈kä jupä mi ci yɛn ŋa̱c kumä kiɛ ri puc yɛ di duŋ ŋuɔ̱n ni cua lɔ gɔy ni biɛn kuan kun naŋ kä thi̱ji̱n. Nɛ kun kua käm ni kɛ raar ko raandu. Ci thi̱ji̱n ci gua̱n dɔɔn kä ci dhɔrɛ. Thil mɛn kuaŋ kä thi̱n thi̱ji̱n kɛ patɔr lak kä thi̱n. Kɛ buɔl pat kä thi̱n. A gua̱c ji̱ dueer mi yaŋ ni lat jiäk ni thi̱n mi ci raandu jiäk ala ɣöö ni nɛ ca jiäk ŋuɔ̱t rɛy ŋuɔ̱n ni ɣöö ci lat ci gua̱l ci ram lat jiäk. Ciɛl ji̱ lat jiäk ti a thi̱n ti a ŋa̱c ni ti a ka̱ŋ tha̱a̱ŋ kiɛn jiäk ni. Ku nööni ji̱ raan dhɔru ɛn ɣöö raandu bi ruac dhɔr bi ruac gɔɔlä ba cua wee thal kua̱n lɔac ni ma go̱o̱r mɔni. Bɛ nɛɛk ɛ te go̱o̱r ɛ tɔ̱ni. Ir mɛn ni kɛ bɛ cua wi̱i̱ dho̱r kiɛn kä bä kɛ dho̱r kä bä kɛ dhɔrɛ. Luaak Kuɔth ɛmɛ go̱o̱r ɛ wi̱i̱ thi̱n bɛ cua wi̱i̱ thi̱n. Kuɔth ɛmɔ pal ɛmɔ bul cɛ ji̱ kɛ ba juɔc mɛ cua juɔc yɛ kɔan gua̱a̱k kɔak ni mɛ la maath ɛmɔ bɛ cua bän wi̱i̱ thi̱n la jɛn. Ala kumɛ ci ɣöö rɛn ɛ ji̱n ci jiɛŋ mi yiɛn ɛ ji̱ ɣöö ti mi ci dui̱r. Ɛ ɣöö bɛ ji̱ ca i̱ bi nuŋ kɔn raar kä ci buɔl Luaak Kuɔth mi tëëk kɛ muɔɔr dɔɔŋ mi ci lɔ li̱w ci buɔl guil. Ɛ ɣöö di ko pan ni ni ji̱. Ci mɛn ca lar Kuoth ba yuɔr mac. Ko run bi kulɛ tit ɣöö nɛnɛ mɛ ci no̱o̱ŋ rɛc jɛ. Cu nyɔk lɛn dun wa i̱ luny. Ko la nyiŋ luaacdu ti la lätdi cikɛ bi lɛ la̱t. Ko mi go̱o̱ri nyiŋ luaacdu bi ka lätdi ni ci na dee näk. Ci ti ŋuɔth ŋuɔth cikɛ di la̱t kä ɣëëth ya ko ba i̱ kulɛ yɛn ɛ kumä. Bi la̱t ni ti gɔw ko bi nyiŋ luaacdu dɛl bi kɛ cual lät kɛ ta̱a̱ mi go̱o̱ri. Bia kuakä thaak buny go̱o̱ri kɛ kuan go̱o̱ri bi cam restaurant go̱o̱ri bo̱o̱th thi̱n wal bo̱o̱th thi̱n. Bul go̱o̱ri bi juɔc juɔc but mi ci wä rɛc kä thiec jɛn. That mean ci nyuŋ thil kä luaacdu diaal. Ci tha̱a̱ny kɛ ɣöö cikɛ bi la̱t bi kumɛ ji̱ wä la̱th gua̱a̱k kɛl. Gua̱a̱k kɛl kä ruaadɛ kɛ ɣöö tëë nyiŋ nɛn tɔ̱ kɔ̱kiɛn a yär raar. Again ɛn kumɛ ci ɣöö nɛnɛ ji̱n nɛnɛ ci bi wä raar kɛn ɣöö nɛnɛ te ŋut bat ɣöö di läk ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n. I̱ yɛ wa i̱ nööŋ kua̱r raar ram mi dɔ̱diɛn ca luäŋ ɛ kuän ram mi thaal ɛ. Kɛ ram kɛ gua̱a̱c wa kɔk thi̱n. Bɛ nööŋ puɔ̱ny ram mi nööŋ kɛ ram bɛ bä ka̱mɛ. Ala ji̱n bi kulɛ wi̱i̱ a tɛn bi kulɛ wi̱i̱ a nɔmɔ tɛn ji̱n cɛmdɛ kɛ ɣëë riaw wi̱i̱ cam thi̱n. Ji̱n lo̱k kum jɛ kɛ kum ciɛ go̱r bɛ cɛ kɛ ay ɣöö ay ɣöö. Ɛ kum dɔaar. Na mi kui̱ ji̱n tha̱a̱ duɔ̱ɔ̱rä. Ala kum lo̱k ni ɣöö nɛnɛ ba wä luk ko̱ ji̱n mi luk na kum na ji̱n cualɛ kum kui̱ ji̱n lɔt kum ɣä. I̱ ŋakä ji̱n mɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ la rɔ ti kui̱ ŋä. Ala cuɔ̱ɔ̱ŋ ti ram la ti kui̱dɛ. Ci wä yɛn yɛn dɔ̱r yɛn ni rɛm a car yɛn gua̱c kɛ na ci gua̱c jiök bul ci yɛn puɔ̱c biɛ kuɔ jiök te i̱ kui̱ ŋa kuɔl te thin ɔ yiɛl mɔ tëëkɛ. Tëëkɛ mɛn challenges kä puut in cam kɛ thin kɛ tëëkɛ puɔ̱c thin ti ŋuan ti kuɔ na luäŋ kɛ. Okay, kä mi ci kuoth yɛ ku luäk cɛ wä cɛ kɛ kumä dä. Nyu na kumä dä ni kumä gɔaa lɔŋ. Kɛ ɣän ta̱a̱ duɔl a gɔaa thil gat car mi̱th mi jɛ jiök kä thok cɛ mi diaal bi lar nɛmɛ. I̱ kuoth bi pal yɛn ɛmɛnɛ. Aa mi kum dun cɛ wä cɛ mi kum mi yiɛn ŋa̱c cɛ kum thɔrɔ ciɛ kum dä kɛ duel nɛ mɛ thim di ben thim di luaŋ a lön thim. Ala gat thɔn bök ra daktɔ̱r tay ma la wut ci nyɛ lieth ma PhD dan ma jɛn dä jɔ ji̱n man dhɔaar a. Man gan ma wä mi ci wä kiɛɛr. Nyu na a jɛn thilɛ gat car mi̱th mi dee kum kä social media cu lar nɛ mɛ cu te kui̱ cuŋä tin ilan ilan il ku depend duer. Ɛn ciɛn duer ciɛn dee depend. Duer ciɛn dee depend yɛn nɛ dee ŋuac ca̱r bi cia pil in nhiam kuɔth jɛn te kuɔrun kä jiɛl ku yɛl a gɔc ni i̱ ba kuan a naŋ a rɛc cia gɔc ni kä kam kɛ raar. Mi yɛn ku jɛ ɣöö jiɛl kiɛɛr ca ku cɛ kɛ dundä. Kɛ mi wa̱a̱ raan yɛn cɛ mi nyɔk a. Kɛ kum dee mi ci nyiŋ a yar bi ŋa̱c bi bä kunh ji̱ mi kan nɛk. Ciɛn kum bi lɛ yɛn bä na la weth a la bä ta̱a̱ la weth a wa̱a̱ raan yɛn ram mi cɛ lɛ kä ti jiäk. No. Bä yoni bä ma gabel ko kum de garo ada. But mi yɛn kum kä kiɛ yɛn mi jɛ kiɛ kum de kä Jubɛ. I̱ luɛŋ kɛ na gua̱th tɔy na thi̱n kɛ pi̱u. Kɛn gua̱th tɔy kɛ kuan cam kɛ. Kɛ ciaŋ ciaŋ na kä jiɛl mi yɛn ko jɛ kɛ cɛ ko cɛ kɛ wede kɔn ɛ kil. Ey, ci kuoth yɛ luäk de. Cua lɔ gɔy ni wen ne ba na ko la nööŋ kɔn thi̱n la cia Jerusalem rɛwdɛ. Nyu na wi ma iten cian cu la ma truk long. Kön ɛn la ŋäc kum ŋäc kulot kum kä kɔn Ŋundɛŋ Jesus kɛ Mamɛt. Nɛ dial kɛ duar kɛ nɛr thɔl ŋäc kɛn. Ala kum yiŋ wä jɛ la cɛ wä cɛ kɛ wee rɛ. Kua jiök ni kɛ yɛn ɛ. Ɛ la dhɔl luth pɛr. Ɛ rɛ wä dɛ cɛ a wä jɛ la dhɔl cu lam la dhɔl luth pɛr wä dɛ cɛ kua jubu. Cɛ kua bulu wa wä. Ala wä tɛ cu ŋuan rar kɛ rɛ yɔ. Kɔn dial kuan kuan ala wä hidan kuan nyɛr kɛ pi wär. A tram wi̱i̱ thuɔcdɛ. Ɛ yɔ mi ca yɛ juɛc kɛ wi̱i̱ thuɔcdu. Ba dul cuath, ba thucdi cuath kɛnɛ bɛɛrɛ. Ba iɔ mi ci rɔ lɔ ji̱ gat dɔ̱ŋ tin puɔ̱ɔ̱r bi lɔ ŋa̱c thi̱n bɛɛr rɔ nyɔk cuath na kɛnɛ thucdi. Ɛ jɛn. Ban mi ŋäc yɛn ɛn ɛ jiɛl ɛ cɔl yɛn ɛ jiɛm dee yɛn gɔcni ba kuan kula naŋ ɔ thi̱n. Ɛ jɛ tɛmɛ ŋäth yɛn ɔ thi̱n. I̱ bi yɛn kula naŋ kɔn thi̱n la ca Jerusalem rɛwdɛ. Ca nɛy rɛm ɔ ca̱ŋ mi te wi̱i̱diɛn ca kua̱c a ca pɛl ɣöö nɛ kun mɛ yɛn kɛ bia gɔny ba ɣä käm raar. Bi yɛn lan ɣöö gua̱a̱ ca nan ca kɛ naŋ thi̱n ɔ Jerusalem rɛwdɛ ba di kuan ɛ cam kɔ thi̱n ci kɛn ciɛ kuan cu lam. Mi ca kula lar nɛnɛ ya bän raar ya ca män jɛ kuɛn jɛ mɔ kɛ ɣöö gua̱a̱ mɛ ci Jerusalem rɛwdɛ mɔ pek na thi̱n. Wä na thi̱n kä bi na luth raar mi ca gua̱a̱ ba cieŋ puɔ̱rɛ ber. Ala wä ca gua̱a̱ te lɔɔl. Ca wi̱n a la bak. Ca wi̱n a la bak ko̱mɛ naŋ naarɛ jiɛn kieth ba lanɛ jɛ. Ko ci dhɔr yɛn ci dhɔr gua̱ndɔɔŋdiɛn kä thil mɛn ci pay kɛn kɛ wä mut thi̱n. Tuɔk kɛn kɛ kal rɛydɛ. Ci kuoth Ji̱thɛ kɛnɛ Ŋundɛŋ. A kam kɛn kɛ raar mi cɛ pak mi wä kɛ cua la gɔcni wen ɛn ɛ luɛŋ kɛ naarɛ jɛ mɔ. I̱ ba kuan ku la naŋ kɛ okay. Ca na ku luäŋ rɛc mɛ ci kuoth wä liecdi. Ala kuoth wun cɛ wä tuŋ ciɛ kuoth ba ŋic. Mëë wëë ciötdä wä dɔny cuäni cu mat kɛ mëë caŋ ëë cu nɛɛrä piɛth mɛ thil ruac. Ala ɣöö nɛ nɛɛ mëë ci kuoth yɛ cak luäk a cɛ ku cändä kɛ thi̱c jɛndä mia̱a̱ŋ ŋa̱c ɛn mëë mia̱a̱ŋ ka̱n na̱a̱n dee yiɛn thi̱n bi ŋuäär wec kiɛɛr. Kɛ thil gat car mi̱th mi dee päl kä ma gua̱n dui̱r mi cia no. Ala ɣöö ku kuoth wun cɛ wä tuŋdi kɛ lat kɛ lat gua̱a̱l ɛn ba ŋic. Bia cu mat kɛ min nɛ kä mi cia dual a jɛn lät yɛn te ŋuɔth ŋuɔth rɔ yɛ ŋäc yɛn ɛ kumä kɛ ci kumä. Ɛ dual nɔmɔ ɛ dual mɔ gɔcni cu lam mi ba yɛ mut in gua̱a̱mɛ ɛ. Ala ca gua̱a̱ gam kuän na thi̱n cia ni gat ca min thia̱ thi̱n dee nyɛ kɛ naŋ dee nyɛ kɛ mat thi̱n cia ŋa̱c ɛnɛ. Dee nyɛ wä mi thol mɛn nɛ tia ŋa̱c ɛ gua̱a̱din mi ca kua̱ gua̱a̱m gam ba kua̱ jiök ni ji̱. I̱ tëëkɛ ko̱p cal mi nööŋ kä na thɛr kɛ riey nhial. Ba naŋ rɛc. Okay, kä ram mi nuɔ̱ɔ̱ŋ kuɔ̱n aŋu cɛ wä kä nathɛr gua̱a̱ŋ kɛ kup thi̱n. Nyuna wi̱i̱ mac thil la wi̱i̱ mac. Ca mi ŋuth ti ca cuɔl a dee gɔcni ɣöö. I̱ cɔw dämi ca la kä bulu a ɣɔth ben a kup kup. I̱ luɛŋ kɛ na thi̱n. Ok, kä gua̱a̱ŋ ŋuth ŋuth. Mi luɛŋ kɛ na thi̱n ɛŋu lɛ na lɛ yɛn thi̱n ɔ. Ɛŋu lɛ na lɛ yɛn thi̱n ɔ gua̱a̱ŋ ŋuth ŋuth kɛ gua̱a̱ŋ ŋuth ŋuth mi jiɛɛŋ mi ci wi̱c car. Mi gat kɛ na thi̱n kä piɛm kɛ na thi̱n nɛn tɛ buɔ̱m riɛŋ. Ɛŋu ci ni kɔn dɛ ku te raar ni kɛ cɛ pa̱a̱r kɛ rɛ cɛ pa̱a̱r wi̱c car. Ala cɛ pa̱a̱r kɛ dhol luth pälä ɛŋu lɛ na lɛ yɛn thi̱n kɛ ca gua̱a̱ŋ ŋuth ŋuth. Ci gua̱a̱ŋ ŋuɔ̱nɛ. Ko̱ mi ca i̱ yiɛn kä kumä ca i̱ pi̱m kä ca i̱ par kä ca i̱ kuɛth kɛ kumä ca na ŋa̱r ŋa̱r. Ti wuɔ̱n i̱ kuɔth ti wuɔ̱n i̱ kuɔth ci ji̱ ji̱ ca i̱ lum aŋak. I̱ gat mɛ da̱a̱m ŋak ni mɛ ci rɛy yio̱o̱r gua̱a̱ ci bi nyɔkɔlɛ. Dha̱th miɛn ca pa̱a̱r kɛ mëë cɛ la raar. Ti lät raar kɛn ti lät rɛm ci kɔ ca̱a̱r kɛn ti lät rɛy jɛ mɔni. Ɛŋu lɛ la lo̱th thi̱n kä kɔn dɛ kuan ti wi̱i̱ car ban thäk yɛn kɔn thɛr. La bɛ ram a cua ŋuur ram a puɔr mɛ cɛɛn mɛ lukɛŋ dɔm. Bɛ ŋuɔkdɛ cua ŋuur bɛ ciɛkdɛ lum bɛ dhɔr a cuath bɛ mi̱thkɛ pec. Ɛ jɛn di wec gua̱a̱r kɛ kɔn kɛ bɛ kɔr la thok cia cuar cuar guic lat lat kɛ nyiŋ dual ci nyiŋ dual kɛ ti ŋuɔth ŋuɔth. Ala wä can a wä kɛ thok can lan a thok kɔn ci lan a ka̱a̱cni. Bi kɔn ku la wä kɛ thɔc kɛ nɛ yɔm lat kɛ duɔr ba naŋ ni kɛ thɔc kɛ nɛ yɔm bi raar ku la ben kä area no. Ala rɛc ɛmɔ gua̱a̱r ŋuɔ̱n mi cɛ pa̱a̱r kɛ ti ŋuɔth ŋuɔth in te raar ti nyiŋ dueeri can rɔ lat thok di kɔn ni ɛn. Ala bä yɛ cuɔl a tɛtɛnɛ kɛ wä ciɛɛt. Wä cuarɛ gɔc cuarɛ dee wä yɛn ni thilɛ ŋäc kɛnɛ. Go̱o̱ny ila nɛy ti ŋäc ŋɔak ti ci pɛl kɛn ku yɛn pɛl yɛn kɛ duŋ ni yɛn ŋɔak dee yɛn kɔn thiecni mi naŋ naarɛc. Kä bɛ thuɔ̱k nɛy mi ci thuɔ̱k a bän raar a bɛ kä lɔacdɛ bän cam raar duëël bɛ bän ker kɛ thaak ŋo̱o̱rɛ. Bɛ puak a piur go̱o̱rɛ bɛ ram wek karkar amɛ go̱o̱rɛ bɛ thurbil amɛ go̱o̱rɛ bɛ gɛr bɛ wä gua̱a̱k kuën go̱o̱rɛ juucɛ. Bɛ wä Catholic kiɛ Lutheran kiɛ whatever kiɛ Seventh Day Adventist. Ɛ jɛn dee kɔn lɛl. Well mi ci jɛn lat yɛn ɛ mi wäk ɛ naar ɛ ji̱n bɛ thuɔ̱k nɛy. Bikɛ bä raan ɛ wiɛn guɔc ni guɔ̱mɔ ca ji̱ gua̱l ana luaŋ a thi̱n ba na ku la thäl ɛ ka ra la ca yul thäl rɛwdɛ. Yes. Ca mi ciek thi̱n kuoth gua̱din. I̱ bi̱i̱ wan ku na ji̱ mi ca thuɔ̱k lar te ɣöö can a lɛl thuɔ̱k bia raan jiök i̱ ɛ tha̱a̱ ɛmɛth kulɛ te thi̱n ɔ. Tha̱a̱ ɛn da̱a̱ thi̱n ɛ tha̱a̱ ɛ thäc yɛn nyɛ tha̱a̱ ilu i̱ ba na yɛn thi̱n ba ka nööŋ kɔn rɛc ɛ jɛn tha̱a̱ ɛn ti thi̱n. La gat car mi thɛ pay kɔmɛn tɛ. Iku tekɛ too many challenges. Kɛn kuanɛ cam kɛ rɛy thɛ jiɛn kɛ luɛŋ kɛ na. Ɔ kä mi ci jek i̱ gua̱l luäŋ ɛ ci ku tekɛ proofdɛ. Yɛn ku dhan cuɛ tuŋ kɔn ji̱ kɛl ku nɛn bɔ dɔŋ bɔ rɛc bɔ run ku wec kiɛɛr wec gua̱a̱. Yaŋ ni ji̱ cuŋni. Gua̱a̱ wä kä Juba lim ni kɛ dibam ni ku bä nɛ kɛl kɔn ji̱th kɛ ŋundɛ. Ku wä ni luc luth pär ba yɛn a. Mi ciɛ kɛ jek a la wi̱c ŋuŋ ŋuth ciɛ wecdä. Kuan lar ɔ wec mɛ par wec cu la math ram lak yɛn ko ti la raar kɛn a täk kä thi̱ji̱n. Ti yak a na dä kuan la raar kɛn lɛl ŋuäni kɛn lɛl ŋuäni kɛn. Ko̱n thi̱ji̱n mi luɛŋ a na thi̱n. Duer ɛ ci kul la raar. Kɛn duer ca la rɛc ma dɛk diɛn ŋu ko mi ci na näk raar kä wa inyɔk a näk. Ca mi ŋuth tëë kuoth gua̱a̱r di̱t ca wee ciɛɛr. Ala wee mi gua wä lueŋ na rɛc ɔ. Ɛŋu ci kɔn lan ni kith mɔ jɛn la lɛk wee ran ɔ kɔn ji̱ America kɔn tɔt ruɔ̱ni. Kɛ kum dan ɛmɛ teni ji̱th kuray kui̱dɛ kui̱ mi. Thilɛ kum dɔ̱ŋ te kui̱dɛ kä kum wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Teni ji̱th kui̱dɛ kui̱ mi kɛn ŋun nɛn kɛ mamet. Kɛ ki̱r kɛ nɛk gɛ̈k ku kɛn gaat te ŋa̱c te tɛn gɔw. Ala wee ran kä America mi ca yɛn cu te te kuɔth. Ɛ tëë tha̱a̱ŋ nath ca yɛn wi̱i̱ gua kä America mi ca i̱ ka̱m raar. Kä lo̱k kä ci raar ci rɛc mɔ ŋic la ben muɔ̱ɔ̱n ram dɔ̱ŋ ŋuudu ko bi kul lo̱c rɛc. Ko wi̱i̱ tɔc pi̱i̱ guic ti bi pi̱i̱ puɔk pi̱i̱ kä thäm lar ji̱n a yom. Ala wen nɛ mi cɛ wi̱i̱ a gua̱a̱r dueer yɛn thiec jɛn ci ŋuän ti la kɛ raar ko cuath kɛ wi̱i̱ raar. Nak kɛ na raar ne beri diaal thäram rɛy kakä dee bɛ puur. Ko ba inɛ gat dɔ̱diɛn ba yan pec gat dɔ̱diɛn. Ba ci ŋak dhɔp a ŋak ba ŋak näk a ŋak ba mal gat kɛ nɛ than kɛ tuɔk ba kɛ gɔp a ŋak. Mi ci ku ŋuäni kɛn la ci ku nyiŋ te jiɛn ci ku gɛr wuɔth. Ala wec dan kɔn tɛrɛ kɔn diaal mɛ ɣän wec gua̱a̱r a kɔn ci lɔ mɔ iban bä lɛ tɛ gua̱a̱r luɔ̱ŋni. Ko ci gua̱a̱r luɔ̱ŋ di gua̱a̱r naŋ nath. Ca nɛ rɛŋ wa ca cia kɛ dua̱r ɛ thil wä ŋäc kɛn a ala wec nɛ ci kuoth cuɔ̱ɔ̱n yɛn kan cɛ ka̱m gua̱n dui̱r. Ci ca gua̱n cuɔ̱ɔ̱ŋ dui̱r ɛ tëë ram idan ɛ näk kɛ ca kulɛ nyɔk ka̱m kɛ kugɛl tëë ri̱i̱ri kɛ kɛ yiëël. Ko mi luk yɛn ci jɛn dee yɛn luk. Ala cä yɛ mi ca lar i̱ Baibol ɛ. Kɛn a pal ŋun muth ɛ la ni cakɛ yɔr piny nhiam ni kɔn i̱ pɛŋ ɔ thia̱a̱ŋ a jiɛk. Ko ci nɛy tɛ nɛy lar ci nɛy päl ci nɛy lar jɛn ta̱a̱ nɛy ni ma ca wä kɛ luŋ ɣöö nɛnɛ. I̱ ba naan ɔ wa gɔɔy ni jɛ ci yɛ luäk mëë lɛl yɛn ɛ mëë kɛ päl ta̱a̱ mëë nɛn kɛ rɛk ma ca kɛ nɛ puɔt ka̱a̱ŋ. Cu bä ni kɛ social media. Cua kum ɔ kiɛt cua gɔr wa gaŋ di̱t cua bä kä la bi rɛ cɛ wä ɣa̱y. Ɣa̱y. Yɛn a ciɛn kua dɔɔr a kui̱ war gaŋ ŋun muth mɔ wɛcɛ. Cuar lan ɣöö nɛ nɛ ti ba ka nöŋ kɔn kä jiɛn nöŋ ci jɛn. Mi dee yɛn lɛl la lɛk jɛn nɛ. Mi ca wä ji̱ ɣän thik jɛn la blue house la juru thɛmɛ dɔwdɛ. Mi ci nɔ ji̱ la cɛ rɛ dhɔr cu lam thilɛ kup cam kɛ thin kɛ nɛ cay kɛ ma di̱dɛ kɛ walwal. Jiök ni jɛn mɛ mi ci cak dhɔr cu lam. Dhɔr ni thɛ kuan kä thɛ ɣöör. La ya juɔc kɛ bi tur ca yɛ thiec. Cä ŋɔc yɛ kun a la cul wä nhial camɛ ni kuändɛ. Mi ca ko wec bɛ cɛ wä cɛ ni kɛ dhɔr cu lam la raan nak kudɛ. Wä camɛ ni kuändɛ ba ŋak juɔc ɛ ŋak. Raan te ni ŋuan thɛm camɛ. Ey ala wä nɛ nɛ yɛn ɛ ŋut tuɔɔk kä thiec jinɔ. Ala lɔc yɛ run lɔc yɛ run daan. Ɛ jɛ la wä nak lɔc yɛ run. Ram mi daan ca yiɛn ram mi ruac mi te yiey ci ram ci li̱w mi te wä ma gabɛ run ba nyiŋ kulɛ gɔny gölgä ɛ jɛ la go̱nyɔ. Ɛ jɛn bi kuatdɛ jiök kɛnɛ lɔc yɔr mɛ ɣän kuan cam kuakä thiec jɛn cɛ gɔaa. Thakä la mi̱th kɛ na ciɛ mi̱th kɛ jɛ bä. Ba cu wee kä nɔmɔ ciɛ thiec jɛn. Kɛ thiec jɛn cɛ rɔ cɛ dee lɛ ji̱ dueeri cɛ nɛn te raar. Ti kual naŋ rɛy rɛydɛ kɛ dee ci dueer mi cɛ lɛ wee gua̱n dueeri nyɔk ala cik pa̱a̱k nɛn ca yiɛn. Ala wee lɔc yɔr jɛn mi kuan cam kɛ rɛy jɛ mɔ. Ɛ jɛn bi ku lɛl thiec jɛn la tëë kuan. Ala wä la kɛn a te connection kɛ restaurant ni. Mi la lɛl kɛ kuan ba no̱o̱ŋ kɛ order kɛ rum wa i̱ luäŋ cap ci cie muɔɔri. Ca cap ci kɛn bi lɔ gɔc ni kumɛ nyɔk ni kumɛ jɛn bi ram a nan a näk mɔ. Ɛ jɛn a bi ŋa̱c kɛ kumɛ ca bi lɔ luk. Kä luk ɛ yi. Kä luɔk jɛ kä luɔk a ram a dɔŋ dan wä la. La muɔc nɛ ku kɛ yow. Ba kuan ti gɔw ba thal kä thiec jɛn ti gɔw ti nhakɛ. Ti pɔl kɛ pua̱ny nath kɛ ba i̱ luk kɛ pɔl pua̱nydu kɛ kumɛ. Ɛ kumɛ ni kɔn ca kumɛ ni. Ba i̱ luk kɛ pɔl pua̱nydu thil i̱ bey. Mi ti ji̱ ba kɔn naŋ ji̱ ruɔ̱l ca bi kɔn luk ni ji̱. Cäŋ ci raan naŋ mi ca i̱ bɛr. Gua näk naath thi̱n ɛ kumɛ kä ca to̱l ciötdu. Ba kɔn naŋ ni ji̱ duel wal ca naŋ ni ji̱ kä jiɛl. Ba i̱ kɔn tui̱t bi cɛ kɛ cu lam bi kopdu cam ba i̱ kɔn thiec mëë pal mi naŋ ɛ thiaŋ. Ŋa̱c ji̱ ɣöö mi cie bi wec cu lam wec ji̱ dueeri. Bi ku lat a pɔl puɔ̱nydu kɛ ŋɛth mi gɔaa mi pɔl puɔ̱ny gua̱ndɛ ko mi ci puɔ̱nydu pɔl ŋɛth du ca gɔaa. Cäŋ ca i̱ thiek ɛ duɔ̱ɔ̱r la kuëth la yɔt ni mac. Cäŋ lak ni ji̱ malɛ. La wun yi̱n la naŋ raŋ ma gabɛr. Ba i̱ kɔn ja pɔl puɔ̱nydu kä ci mi̱th ɛ kuän ba i̱ ku luk. Ko kumɛ cie gua̱n dui̱r mi cie ji̱ ko luk ni gua̱n dui̱r. Cɛ bi luɛc gua̱n dui̱r mi nyɔk thil gua̱n dui̱r mi luk gua̱n dui̱r. Thil nɛŋ nath luk nɛŋ nath mi ci thiec jɛ nan kä bi luk a cɛ pa̱a̱k kɛ naŋ nath that mean bi luk a mi kɛ ji̱ naŋ nath thil nɛŋ nath bi kɛn luk. Thil la̱t jiɛn ti bi kɛn ko kɛn kɛ ji̱ la̱t jiɛn kä kɛ naŋ nath. Ci kɛn ji̱ la̱t jiɛn ni bi lɛ yɛn. Ci kɛ naŋ nath bi lɛ yɛn ko thil nɛŋ nath mi luk nɛŋ nath thil gua̱n dui̱r mi luk gua̱n dui̱r. Ɛ jɛn ki̱th. Ban mi yɛn nɛ rɛm a ca̱a̱r. Ca mi la na lɛk lat Yurop dan de lek lat Yurop dan de yan tet kun yɛn dial de yɛ cuath kɛ gath. Ko yɛn tet mi jiɛ wi̱i̱dun. Ci yɛn dee pälä keth lat kɛ wä yɛn lat ni keth mi dee mi te kut ji̱thɛ kɛn ŋun dee ŋäc ci kɛn mi dee kɛ mi lat kɔn mɔ. Kɔn canɛ go̱r tha̱r i̱ wä na rɛc. Bi na bi raan nɛ. Kuan ni cam kɛ rɛc mɔ kuan ni te rek kum ba kum kulɛ luk. Ku na kam raar. Ko mi kuan ni cam kɛn mi lueŋ ni na nyɔk. Ci ri jek ci cu lam nyɔk. Ala dhɔru cɛ pa̱a̱k dhɔr cu lam. Ɛ kun a lɔ no̱o̱ŋ thi̱n tet jek lak thi̱n. Ɛ jɛn wec gua̱r cua wi̱n a bäk. Cua wi̱n a bäk. Na ka̱mä ni mëë naŋ kärɛ jɛn a bia thiec. Bikɛ bi raar nɛy jɛn ki̱n ti yɛn thi̱n lɔ yɛ run jɛn bia thiec. Ala kuan thiec yɛn kɛn ba a wä thiec yɛn mi ba lɛ wä lukɛ wa duŋ kumä. Bia cuun kä kumä dee yɛn diaal. A kua ben kä conclusion mi yɛn jɛ la kumä kiɛ cɛ pa̱a̱r kɛ kumä gaari a ŋa̱c ni. Kua ben kä kumä dee ko yɛn tekɛ ruu thaar wec. Kua ben kä kumä dee. Cua wi̱n a lɔ bak rɛy kumä kä mi jiääk. Ala wä rɛy kä thil lɛ ŋuɔ̱t kä yaŋ ni ji̱ dueeri kä puɔ̱ny ni gua̱n dueeri. Kua̱r wun ni yio̱o̱ raar mëë yɔr yɛ rɛc mëë yɔr yɛ kä jupi. Ala mɛn yɔr kɛ yɛ rɛc a jɛn mɛn yɔr kɛ yɛ rɛc kɛ jɛ language jupi language gɔaa. Ala cɛ kɛ jupi kɛ cuŋ la ni mi ca dee lar. Ala mëë yɔr kɛ yɛ rɛc. Thiec ni wä bakɛ yɔr raar nɛy. A jɛn kɛl ni tɔ kɔn thi̱n. Mi cɛ jiäŋ thok jɛn ca gua̱a̱k luɔc kɛ na thi̱n ba yɛ cu lony ko̱o̱c cɛ pa̱a̱r kɛ te lät yɛn kɛ cɛ pa̱a̱r kɛ yɛ. Biakä cu jiäk wec ca wi̱c mi ŋuth ŋuth jiaŋ na gua̱a̱k ŋuth ŋuth mi ci wec jiaŋ ŋa̱c ɛnɛ. Ca gua̱n a lar kɛ puɔr ɛn rial mɛ ɣän. Ala biar ɣän nuŋ cu cɛ kä kɛ ni wec mi cɛ rɛ wec cu la wec ŋuth ŋuth te. Jiaŋ ɛn ji̱ cuŋ ni ku ji̱ duer dial te raar ca muɛn ni kɛ gua̱r ni ni ci wi̱i̱ cuath. Ala wä kua̱r i̱ yio̱o̱ raar biakä cu nyɔt kɛ pi̱c gua̱r raar. Mi ci jɛn bia cu ŋäk yɛn ji̱ duer kä ji̱ dueri. Pal rɔ piny gua̱a̱r dueri dun. Yɛn ji̱ duer kä luɔk yɛ ji̱ duer kä yan yɛ gua̱n duer mi cɛ yɛ. Ɛ yɛ kua luäŋ ko̱o̱di luäŋ yɛn na raar. Ɛ yɛ kua nyɔk ɛ luäŋ rɛc jɔ ko̱o̱di. Gua̱a̱n ti thi̱n cɛ rɛc gua̱a̱n rɛc jɔ te dɛ riɛŋ ɛ pɛk ɛ te rɛc jɔ mɔ ɛ jɛn mi ciɛ jɛn. Kum kiɛt kuamɛ kɛ riɛk. Mɔ ɛ jɛ riɛk ɛ la bia gɔ̱cni ɣöö jɛn ɛ thik jɛn yaŋ ɛ na thi̱n. Cɛ kɛ dhɔr cu lam bi juec muɔ̱n kulɔ thi̱n. Ɛ cɛ rɛ dhɔr cu lam dhɔr ɛ thɛ kuän kä thɛ wɛl kä thɛ dɔ̱ma yieth kɛ na kä thɛ dec. Kä thɛ gua̱n cuŋä dhɔr kacä mɛ a puɔt kä kacä liha. Cɛ pa̱a̱r kɛ jɛy wan kɛ dee bulu a ɔdhɛ kua̱r i̱ yuɔr raar. Bi wäl United Nation yɛ cu lä bä yɛ cu gɔr wi̱c mi gɔaa mi ciɛ dhɔrä. La cɛ rɔl nyɔk kɛ liɛk bä yɛ cu bi luk ɣän ko̱o̱di. Ciɛ raan bä yɛn bä pi̱m kɛ thar ma̱a̱c. Bä lɔcdɛ pi̱m kɛ thar ma̱a̱c kä yua̱r ɛ wi̱dɛ kä tɛ̈th ɛ yɛ. No. Ko ɛn ta wuɔ̱n ni kuɔth ɛn kum mi gɔaa. Bä kɛ la̱th ni tet ku jɔk mi ci rɔ kuɔr mɛk kɛ mac gua̱a̱k ka̱a̱p a yi̱thin. I̱ kuäär la bɛr bä cu bɛr tuɛŋ tuɛŋ ro̱o̱lu. Buɔ̱k ma ga̱a̱p bɛr bat mi ci mac du la̱th nhial. Ee ji̱n ti ruk. Bä jiɔni ji̱ ri̱t rɔ la̱th tet ku jɔk bä yɛn ji̱ kuɔn gua̱n cuŋni. Bä ben noni ji̱ rɛy bi puaak mi̱th ɛ kuän a go̱ri camä. Ko nɛy tɛ raar tin dee wä ji̱ rɛy dhiɛn cäŋ kɛ jiäk. Ba i̱ bä ŋa̱k gua̱m guic kɛ wär nyin ko bi ji̱ raar rɔr wi̱c car bikɛ thɔr biɛl kɛ lɔ gɛr kɛ mal bikɛ wä lɛn kɛn kɛ mal. Bi raan kuɛn lɔ athal cɛ jɔk dee liɛc kɛ bä ka̱a̱dɛ pur ɛ jɔk dee liɛc ko ji̱n näk ji̱ ka̱a̱ni. Kä pen na jal dumni. Kä ji̱n dhok i̱ lɔ̱ŋ la pek i̱ rap i̱ ci buŋ wi̱c car ɛ tui̱. Ɛ la bi nööŋ kɔ a bi mi gak rɛy kal bia puaak kä muɔc ji̱ kuɛn guic ji̱ ti̱i̱ wi̱i̱du. Bi guic kɛ waŋ kɛl ko bi ji̱ wec bikɛ lɔ luar. Bikɛ lɔ thɛr ɔl ɛ jɛn. Bat mi cia lo̱k bä yɛn wecdä. Kuat te wec kiɛɛr cua la rual cua na cua wi̱n a la bak. Ko cɛ yɛn kɛ kiɛɛr. Ram te kɔɔt te cɛ lat kɛn la riɛn kɛ mi ci jɛn. Mɔ yɛn kum riɛk. Bia ben kä kum dä cua lat ni wä cu lam ca jek cɔ kä jul thɛn kɛ ba ya kop kɛ dhɔr ci nyɛ liɛth ɛn kä na thɛr. Kɛ kop cal. Ala jiɛl dhɔr guadɔŋ ci liŋ te ciek pa mut thin. Is ɛ jul thɛn wä dawdɛ. Ca jiök ki̱r kɛnɛ gɛ̈k kɛ duany ka guamɛ kɛ ma jiök ki̱r kɛ kiɛn ma jiök. Is ran ci yɛn ji̱ gɔl a iwu. Thil mɛŋä yɛn a cäŋ kɛl teni mi jiök wi̱i̱dun. Ala nɛɛkun ca naŋ tɔ̱ mi ram a naŋ mi ram mi gua̱n cuŋä. Kär kär cäŋ a yiëë gɔaa. A cɛ pek a tëë cia la̱t. Ala wä guɔŋ ni jɛ. Bia cu jiɔni jɛ wä mɛ ca Jɛruthalɛm dawdɛ ni cu lam. La wee dee ni nuŋ kuan gua̱a̱k ko kɔn gua̱a̱k mɛ ci nɛɛm ji̱ kɛ la gɔaa ni jɛ lɔŋ leny nath thɛr ko nath thɛr dɔk kɛ thɛn nath kɛ mac thin pɛl kɛ tuan nath. Ba i̱ cu jiɔni kuan cu lam i̱ ci ba yi̱i̱r gua̱a̱k ko cu lam gua̱n dueeri. Dhɔran mɛ dhɔr mi gua̱a̱k mi dhɔr ji̱ cuŋni mɛ kuan cam kɛ kuan gɔw kuan rɔ päl piny gua̱a̱k ci mut dɔr. Cɛ thuɔ̱k. Bi nɛy rɔ la continue thar wec kɛ kiir. Cuar wi̱n nath bä kɛ rɛy kä leni ɛn la riɛl la kiir. Jɛn ram lo̱ŋ ci la dɔɔk thar jiɛth ca wi̱n nath bakä. Ku yɛn kumɛ cɔl yɛn baŋ baŋ kumɛ mɛ kuɔth cɔl yɛn kuɔth baŋ baŋ. Kɛ yɛn ji̱ dueeri ciɛ kiɛr ca wi̱n nath la bakä ba kuan naŋ a thil jɛn la cia ji̱ la Jɛruthalɛm rɛwdɛ. Ala cia lan wä bia bä raar cia wä ji̱ kɛ la gua̱a̱k gɔaa. Ɛn i̱ jɛ ram lo̱mɔ cä lat ɛ jɛn la thuɔ̱k ɛ mat kɛ wec kiɛ thilɛ thuɔ̱k dɛ thi̱n. Kɛ wä dual kɛn kɛ kiɛr puɔ̱t kiɛr kɛn yal mɛn. Thil ram la thuɔ̱k ji̱ ram ci cuɔ̱ŋ la la jiök ni ji̱ tëëk ɛ tha̱a̱c mi ti thi̱n. Ku la tha̱a̱c kiɛr kɛn ɛ gɛt ta̱a̱ thi̱n kɛ ji̱th kɛn ɛ ŋun ɛŋ. Kɛ wä cien dee tekä tha̱a̱cdu. Kɛ wä te ni cu wi̱i̱du dee tekä tha̱a̱cdu. Ɔ kä luɔm muɔɔr ala kuäär mi kuäär gua̱n duɔ̱ɔ̱r mi ca yiɛn gui̱cä kä kee ciɛ dɔ jiök. Thilɛ däman kä thilɛ kuoth pal kä thilɛ lɛɛn kä thilɛ dec kä thilɛ wäl thilɛ dɔmac kä thilɛ kuan. Dee tekä tha̱a̱cdɛ. Ji̱n ɛn duar ciɛ ji̱. Cuarɛ go̱r bi yi kuth kɛ wädär. Ku anyway. Ɛ thaap bä däk ni mɔ kä thaap ŋuan ci dɔŋ ɛ 9 o'clock. Ɛ ran ci go̱r bä rual rɛy muɔth. Te ram ci jiɔ ji̱n cu lam ci na kɔn pi̱th ko ji̱n ji̱ ran kiɛɛr. Ɛn ci ɛ ran kiɛɛr. Ɛn ɛ ran ŋuɔ̱n kɛ kum thok Thudan. Ɛ kum nan kɔn dial cuŋ jɔk thuɔk ca cuŋ kɛ kac. Ibi ram ma ka ɛ ran thaar ɛ bɛ luc rɛc. Kä bɛ luny thi̱n a gua̱a̱c jiɛn thi̱n cieŋ i̱ bɛ kac dɔɔr bɛ nyɔk luny kä the same place ŋäth yɛn. Bi ŋak raar bɛ loc rɛc bi ŋak nyɔk kɛc raar. Yes. Jɛn i̱ cuɔ̱ŋ kɛ ber i̱ bi rɔ a yɔr rup ci rɔ yur rɛc. Yɔr rɔ dɔɔr puɔr kɛ baŋ bi rɔ nyɔk a yur rɛc kɛ baŋ. Ca na ni kɛ kiɛɛr bi rɛ yua dɔr ca na ni kɛ bi na nyɔk ni bi rɛ nyɔk yua rɛ kɔr kiɛɛr. Ɛŋu kä lɛr ni mɛ lɛr kiɛɛr. Yɛn kɛ yɛn ɛ ti jiäk. Ba kueth yɛ kɛ ji̱n wä thok da thäm dɔk ba lɛr yɛ kɛ ɣöö ca yɛ la̱t ti diak kɛ diet cia kɛ liŋ. Cia go̱r ruac na lɛ yɛn ma muŋ dhɔ a pɛl kɛ ruɔn rɔ. Bia rɛn ni jɛ kɛ duer a nyɔk bia duer a kɛ duer rɔ. Bia ram mi näk bia rɛt kä ŋak. Ci yär thiec mëë tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r ŋu mi ci lɛ tɛɛl ɛ duɔ̱ɔ̱r ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th da̱ŋ diɔ̱k. Bia mɛmɛ päl kiɛ wa kɛ gɛɛ kä mɛmɛ lɛl kɔn lɛ päl ɔ. Wä kɔn ëë wä kɔn gua̱a̱k mɔ wa kä mɛ cärɛ kɛn gua̱a̱k mɛ. Ëë banɛ wä thi̱n bä ɔ kä banɛ wä lɛl ŋuɔ̱th banɛ lɛl nɛmɛ wa. Kä mɔ jɛ lɛl kɔn gua̱a̱k ci yär thiec mi ca wä jiök ɛ yɛ bia näŋ raan. Kua jiäk kec jiäk jiäk kec. Ɛ thaarun kua dɔk kɛ mac pɛl kɛ tuadun kä jiɛl kiɛɛr kɛ ɣöödi. Yɛn kɛ yɛn ci man kɛl kɛ kiɛɛr kumä yɛn kɔr kiɛɛr. Ɛn cia thek kiɛɛr tun ya dalikä. Ko thɛl gat dee thiɛn a taŋ gi̱ny bi yɛ gɔny. Ɛn cia dalikä. Gat wec dualä ni. Mëë jiök ɛ yɛ jani dath mi yɛn cua wi̱n a bäk ko̱o̱k nɔmɔ jɛn Jɛruthalɛm rɛw rɛ ca yɛ la̱th thi̱n kua jiäk kec. Jiäk jiäk kec ca wi̱n a bäk yɛn ran ku la jiök yɛ thaay mɛ thi̱th nɔ yɛ la nɛy di cä dɔ̱r. Bia na mi̱eth kɛ kac kä kac mɛ cä yɛ dee kueth. Cä dee wä kac mɛ liɛl nan ŋɔth ɔni kä cä ku thoŋ lar. Dee yɛ na mi̱eth kɛ kac kɛ run diaal kɛ 25 years tëë riɛt riath thi̱n. Bi bɛ ŋukɛ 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 tɛmɛ ni ɛ ci yɛ nuɛr wewni riɛt riath thi̱n riɛt dɔɔr riath thi̱n. Ci yɛn luek. Kä lac na thi̱n bi bä. Ram mi lo̱k ma cä la̱r a wä thar jiɛth rɔɔdɛ ŋa̱a̱p kɛ wä bi̱i̱ bä thilɛ däman. Kä thilɛ lɛɛn kä thilɛ kar. Kɛ ko̱r tɛɛr ɛ kar. Kuäär mi tɛɛr ɛ kar ca naŋ. Mi thil i̱ dec kä ji̱n kuäär ba thar dom a pɛk ɛ tɔ̱du. Ala ram mi dan mëë ci duɛ duɔ̱ɔ̱r. Ala wä bɛ wä lar bɛ ji̱ wä jiök ni nɛ dui̱r ni ji̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ wä thil i̱ na jäl kärɔa thil i̱ kuän kä thil i̱ dɔmaay kä thil i̱ wɛl kä thil i̱ mac thil i̱ dec. Kä thil i̱ ŋuɔ̱t. Kua jiɛ kec jiɛ jiɛ kec. Lam mi dom mi ci lat ɔ thar yɛ rɔ rɛ ŋa̱a̱p. Wi̱i̱kun ca kä cua̱th kɛn diaal. Ca wi̱n nath bäk mëë dan mëë ti yɛn kä yup cia rɛ pal piny cie mut dɔ̱rä ka̱n yɛ jiök ni cieŋ ɛ kuɔ̱ny kɛ ma jur ba. Ba thar an dɔ̱k ma pɛk kä tut wä ko̱r ca declare cä bi ŋä la ben cä yiem kuɔ̱ny ma jur. Ko̱r ca declare. Cä la̱t yɛ kɛ cäŋ diɔ̱k pay diɔ̱k cä yiem ma jur. Riɛk Macar ɣöö ba ca lar Riɛk Macar must pay the price. Someone must pay the price. Riɛk Macar must pay the price. Ca yɛ ŋuɔ̱k ko̱r. Cieŋ ɛ kuɔny kɛ ma jur ca woorun ca declare. Te ni yɛn a ŋɔm ŋɔm mi te yɛn malä. Kua jiɛ kec. Kua jiɛ kec. Ciɛ jiɛ kɔŋ cuɔl lɛ kɛn ɛ wuluny kɛ lurɛ kɔŋ. Lɛ kɛn ɛ burkɛ TV. Wa cua̱n wi̱i̱ a yo̱o̱ kän diaal a thil kɛl. Again yɛn te ri kä Nathɛr a tɛɛr ko̱r yɛ. Cuarɛ ko̱r tɛɛr kä Nathɛr. Riɛk jakä Jubɛ. Gat rɔ tiakä Jubɛ kɛ gua̱a̱r tɔɔt ya ben cikɛ bi tek cuar la̱t yɛ ci yɛn lɛŋ cu yɛn cu yɛ wuɔr wun wee no̱k kɛ ma jur. What happened? Cua go̱l dhɔr Riɛk Macar. Cieŋ ɛ kua ma jur kuɔny kɛ yɛ cä bi ŋäl a cä yɛ yɛn. Ala culture ni kɛ culture ran. Ca ran kunyɛ thil ram dɔ̱ŋ ci tɛth. Ɛ jɛn kuan kunyɛ ran ba kuɔny kɛ ram dɔ̱diɛn. Ci jiɔ ca wuɔ declare ci ji̱ gɔl a i̱ wee liŋ. Liŋ dɔ nakä mal ɛɛ. Bi riɛt ya thin ben. Cuarɛ köö tuɔk ɛn tämɛ kɛn mɛn ɛ köö ɛn te jaŋ kɛn ɛ go̱o̱rɛ däk ɛ mal kä cia te rɛy malä. Te yɛn li̱th. Ca ji̱ gɔl a yuk kɛ duaar alɔŋ a mɛ kuoth ɛ cakɛ ala ca wuɔt ca dik lier ni kɛ ni mëë thaar ci jiök kɛ pay kɛl bä ni kɛ 25. Mi wëë kɛn cia bɛɛr na thɛr cia jiök ɔ dhɔr yɛn ma ca̱r ëë bi bɛɛ yi dhɔr a yuk kä ji̱n wä thok dan ɛ cuɔ̱ŋ a bɛɛr ɛ kɛ ji̱n nöl 25 ci jiök kɛ 24. Mi wëë kɛn cia bɛɛr ɛ cuŋ a na thɛr mɔ ba wek a yuk bia da̱k kɛ thɔk thok dan bia nyɔk dɛŋ lä kɛ Ethiopia. Ba däk a ki̱i̱r. What happened? Ci ki̱i̱r ben. Wi̱i̱ ɣa̱c ɣöö da̱kä nikä tëë riɛt ria̱th thi̱n nyɔk ruac inɛnɛ. Ɛn tämɛ rɛy lɔɔkä na̱kä na̱kä pan ga̱k ɛn tämɛ kɛn rɛy lɔɔkä. Ɣa̱c ɣöö ɛn te cia yɛn ji̱ gɔl ɣa̱c ɣöö yɛn dua̱a̱r alɔŋä. Ɣa̱c ɣöö da̱kä ni jɛ kä ji̱n wuthu ni ca kuäärä ka̱n. Ŋul yɛn a ba dhɔr. Ŋul yɛn a ba dhɔr ku ɣa̱c ɣöö mi tëë thi̱n la kuɛɛk dhi̱th. Ala kuäär yɛn jakä jiɛɛl dee kɛn ɔ ka̱m ni jɛ raar. Dee kɛn kulɛ ben kɛ leem mi tekɛ wi̱i̱. Ala kuäärun ca yɛn tëë ram mi tëë wec mi ca kuäärä yɛn mi dee cɔl mi dee cɔl. Dha̱n mi wi̱c mi ca kuäärä yɛn ba mat a gat in tɔ̱ in a yɛn kuäärä. Ɛ ɣöö ji̱ gɔ̱ra̱ ɛ cikɛ rɔ̱diɛn luäk mä ria̱r kiɛn la rɛ kɛ social media. Ko lɛ kɛn lan kac kɛ cieŋ a baak bikɛ lan mi pan, bikɛ cieŋ a nyɔk a baak bikɛ lan mi pan. Te a i̱ ɣöö cɛ kuɛ ak dhith ɛn muɔr cɛ la̱t yɛn wala a i̱ ŋɔm cɛ kuɛ ak dhith. A i̱ ɣöö family business ca destroy ni kɛ cieŋ dan nɛ nɛ kɛn a gat dee kɛn a taŋ gi̱nyɛ. Cieŋ a ci yɛn gat wä duɔl bi nyɔk yɔn mac yɛn cieŋ a ci guut kɛ ɣɔɔdun. Cua guut na nyɔk bäŋni. A i̱ ɣöö ca kuäär a ka̱n cuarɛ tɛ ŋɔm ŋɔm i̱ wecɛ mɛ wec a i̱ ɣöö i̱ bi̱i̱ bɛ i̱ ŋo̱o̱ŋ ŋo̱o̱ŋ. Ala bi̱i̱ bɛ min bɛ kɔn lɛl kɛ nhiam bɛ kɔn ka̱m thok thok mi te wan raar. Ala a kɔn ka̱n kuäär. Ɛ kɛ kuäär kɔn no̱o̱ŋ yɛ kuäär mi kɛn nɛ kɛn mi go̱o̱r lɛn. Bi kɛn dedi bi kɛn nyɔk go̱o̱r bi kɛn mɛkɛ bi kɛn go̱o̱r bi kɛn wäl go̱o̱r. Bi kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n nyɔk a ciöt. I̱ te nɛ kɛ country mi cal ni ba i̱ kuäär cal dee yɛn kä general cal dee cal na dee gaat cieŋ a. Kɛ gaat cieŋ a dap kɛ kɛ bɛ yiɛr wä tha̱a̱ŋ kɛn kɛ ben. Kɛ mi ciɛ tha̱a̱ŋ kiɛn dap. Ba thar dɔk kɛ mac pɛkɛ tɔt mi thar. Kɛ gat mi wä mi dap ni gaat kɛ. Ala gaat kun kɛ 65 years wala wä ni kɛn kɛ dɔŋ. Kä thil gat dɔŋ dap kɛ. Ala ba yɛ jiök wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ lewä kä kumä. Ɛ wä dap kɛ gatdɛ. Ɛ jɛn ca puɔ̱ɔ̱dɛ dap kɛ gat mɛ bi ciek nɔ nyɔk dap bi ciek mi nyɔk dap kɛ ciek nɔ diɛn. Ɛ jɛn ko wä mi wa mi rep ni jɛ mi wi̱i̱ dumi thilɛ mɛn dap kä thilɛ lɛɛn. That mean ba thar dɔk kɛ mac bɛ pɛl kɛ tuɔtdɛ. Ɛ lony dɔ̱diɛn ciɛ yɛ. Ɛ jɛn ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n duni ji̱ wala yo̱ cɛ guut mi go̱r yɛn ɛ bi yɛn ɛ kɔn fix it. Cual ɛ gat dee ti wiaa jɔɔni kɛnɛ taŋ gi̱nyɛ kɛ William kɛ Culam kɔn diaal. Bia ni kum ni jiök nɛnɛ bi nɛ jiök kä jɛn ala mi go̱o̱r yɛn bia cɛ wec ki̱th kɛ nɛ gɛɛ ala kuɔ̱run kɔn a jɛ go̱o̱r gua̱n ti thi̱n. Bia kuɔ̱run kɔn go̱o̱r bia kul ben tɛ ŋɔm ŋɔm mi ci jɛn. Ca wi̱n a bäk. Ca wi̱n a bäk. Ala wi̱c mun wun ca cɛ guun wal. Ram mi lo̱k bä cɛ la ra wä thar jiath ca wi̱n a bäk ɛ bɛr a dee kɛ fake bi kɛ fake news ni kä social media fake fake news. Nuɛr weu ci piny a bak nuɛr weu. Ram a cɛn ni weu ŋa. Kä ram a la nuɛr wee ram a cuŋ lɛ rɛy waa kaarä bä kä ŋa. Ɛ cua cɔk kä ŋa ram a cual nuɛr wee is nɛ di thilɛ mi ŋäc kɛnɛ. Ɛn ŋäc jɛn ram mi loŋ ci la ram thar jiath kɛ ŋäc jɛn la video lɛ bä nyɔk continue run. Mo ran a comment cie kui̱ jalɛ bä duŋ a i̱ hu pɛl. Bä bä kuoth ni jɛ kɛ wec kiɛ jɛn ta̱a̱dɛ la ram mo kɛ tɛr mi ci jɛn ram ram ti jɛn tɛr bi pɛl. Kɛ puɔl a ji̱ bi duɔt ram dɔ̱diɛn mɔ puɔl di kɛ wec kiɛ wec gua puɔl kɛ a i̱ hu kir. Kir pua̱t jɛ dec in bo̱r. Again kir ko ŋäc pua̱t jɛ dec in bo̱r cɛ yuɛn mi thon cɛ wä nuɔ̱ɔ̱ŋ ɣän puɔt kir ɛ. Ɛn gat car meth mi cɛ nyɔk lɛ do̱r kui̱ a i̱ ɣöö cɛ bi nyɔk bä kir päl. Kɛ puɔt kɔn dial mɛ ɣän ba lo̱k ram lo̱k ram lat kac. Biɛn ku la cɔ ran kir ku lat ɛ thuɔ̱k. Anyway ko lat ɛ thuɔ̱k ala thuɔ̱k ɛ jɛn ɛ ŋɔth jɛ lan kɔn dial kä ji̱n wä thok dan mi ci yɛn ɛ päl ɛ jɛn ɛ yaŋ kɛ kuɔ̱run. Cua lɛ gui̱n tuŋ te hɛmɛ. Thuɔ̱k ci yɛn a pɛl nyɔak ni yɛ go̱o̱r ko̱ bia ko̱l a survive. Bia ko̱l kulɛ tɛr ko̱r kacä ca win. Ko̱r kacä ca win mi yɛn a te ɣöö inɛn a lar thuɔ̱k inyɛn ɣöö bia ɛ thaay thi̱thi̱n. Ɛ thaay muɔɔr dɔɔŋ ni ŋa̱t dee thi̱n ta̱a̱ thaay rɛ kä rakɔn ɛ ji̱th kɛ wun lɛŋ kɛ ki̱r kɛn ɛ gɛɛ kɛ mamet. Kän kän puth ɛ pal kɛ ɛ jɛn thaay ɛ ta̱a̱ thi̱n. Thaay muɔɔr dɔɔŋ kɛn guur dɔɔŋ ɛmɔ. Mi wut kua̱n ɛmɔ ɛmɛ go̱o̱rä ji̱. Ala wä guuri ɛ ba tha̱a̱r run dɔk mac gua̱a̱m pɛl kɛ ta̱a̱ duun cuara ɛ cɔl. Kɛ wä nyuɔr wi̱i̱ mac kɛ nyuur mac dä. Bat ta̱a̱ kui̱ thukä. Thɛ ram bia nyuur mac kɛ thuɔ̱k ca nyuur mac. Ala kac jɛ la lian cäŋɛ ji̱n tɛy yɛ la ŋɔaŋ ba ben ciemɛ cɛ ben kac dun. Kɛ wä run kɛ jiɛl. Cua la thi̱n cua la mi tha̱a̱ mi thi̱n ta̱a̱ kɛ tha̱a̱ thukä. Ca tha̱a̱r run dɔk mac kɛ kac pɛl kɛ ta̱a̱ dun. Nyu na wi̱i̱ mac kä na wi̱i̱ mac. Ɛn ni jɛn ran ci ran ci comment mi ci liŋ a gɔaa lä kä ŋa̱t däk kɛ ɣän ɛn gua̱n ŋuɔ̱n cɛ ruac kɛ ɣöö ca jiök ŋak. I̱ kɛ ɣöö tëë ni a diɔ̱k ti dua̱a̱rä kä ciöör. Ti bo̱o̱th na i̱ buɔ̱k kɔɔr ɛn kɛ ŋuan kɛn ni. Ɛn ca buɔth ciɛ dɛl raan i̱ ber gua̱a̱mɛ bɛ la gua̱a̱mɛ kɛ juaac. Bi pal kuoth ɛmɛ bia ja̱a̱k kɛl yɛn ɛ ŋak bia la da̱k run mi ci nɛy gaak no. Ca buɔth ciɛ dɛl. Mi comment kä video tin man tin man ku comment. Kɛ wa ɛ luɔy yɛ bi ŋuɛnɛ bi ŋuɛnɛ duŋ kiɛɛr kɛnɛ rɛm a car ca thar a jäkä. Cɛ guur la yiëëri kä. Ni nyɛ ram bi luŋ ci la dak thar jiath.